Historic memories. Historic memories. Sachizula. Galase sachizula. Ekaka se dede zule ka sachio. Sachiwayo. Galase sachiwayo. Ekaka se dede wale ka sachio. Say, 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 say. Amaze, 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 amaze. Akobra, akobra, akobra. Akobra, akobra. Amaze, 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 am-, akobra, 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 akobra. Subiri, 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 subiri. Tana, tana, tana. Amaze, amaze. Bunye, amaze, amaze. Keke, karama, oh. Keke, mister. Mister Lala, Mister Lala, Lala. Lala, Lala. Sele ne zule ka sachio. Sachiwayo. Galase. Awayo ne zule ka sachio. Subiri, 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 subiri. Ayi, Mami Gummy Girl. Yes, sir. Ayi, Mami Gummy Girl. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ale, Mami Gummy Girl. Ale, Mami Gummy Girl. Ayi, Mami Gummy Girl. Ayi, Mami Gummy Girl. Yes, sir. Yes, sir. Bɔ nu, bɔ nu, bɔ nu. Anoma ye bɔ nu. Anoma bɔ nu mo ya ga ya le. Aha. Aha. Wɔyɛ kama, meda mo nka yɛ kama. Mo nka yɛ kama paa. Aha, baa wa nu zolɛ. Baa wa nu zolɛ. Sina makine. Mate ka ko, hey. Sister Rahma, ma oke. Ayaye, bumbo yuwa. Sister oke. Ayaye, bumbo yuwa. Ewa adolela. Ayaye, bumbo yuwa. Yelele nwa da sani nwa. Ayaye, bumbo yuwa. Adiema menyi ma oke. Ayaye, bumbo yuwa. Atedebio. Ayaye, bumbo yuwa. Ayaye, bumbo yuwa. Ama edole. Ayaye, bumbo yuwa. Ayaye, bumbo yuwa. Kosi. Kwame Nkrumah Kobe Shabo. Memi Akwashie Odi Feso. Sɛ esa sɛ frɛ me life abɛhyɛ mu. Sɛ ɔnimbu, ɔmbu ne se ya, tayo, tayo. Kwame Nkrumah Kobe Shabo. Memi Akwashie Odi Feso. Sɛ esa Hajj Abdul life abɛhyɛ mu. Oh, wait, why never come out? Sɛ ɔnimbu. Why never come out? Baba, mama, son, baba, come on, man, that's it. Oh. Mami Akwashie Odi Feso. Sɛ esa Hajj Abdul life. Sɛ ɔnimbu, ɔmbu ne se ya, tayo, tayo. Kwame Nkrumah Kobe Shabo. Tayo, tayo. Mami Akwashie Odi Feso. Medou Awule, Medou Awule, mefa mebɔ ye o, Awule buto. Asɛnɛ bolo asɛwɛ, asɛwɛ, asɛwɛ. Asɛnɛ bolo asɛwɛ, asɛwɛ, asɛwɛ. Mado kale hamɔ, mado lepe hamɔ, mado sua. Sa metɔ me ma, adie ma denja bɔ mia, na e ma lɛ mɔ, ɛra ba wa. Si bɔ ye, kɛ si mi kulala. Ayi, mami, mami, mami. Ayi, mami, mami, mami. Mba hame hura. Mba hesaba hura. Mba kekema hura. Ale kala ma dwa de ma safro. Ayi, mami, mami, mami. Ale kala ma dwa de ma safro. Ayi, mami, mami, mami. Ayi, mami, mami, mami. Mba hame hura. Yes, sir. Mba hame hura. Yes, sir. Mba nini hura. Yes, sir. Ale kala ma dwa de ma lidio da. Ayi, mami, mami, mami. Ayi, mami, mami. Yes, sir. Ayi, mami, mami. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Aye, mami, mami. Ayi, mami, mami. Ayi, mami, mami. What is the my floor? Keke, yalaba o. Keke, Miss Yalaba o, yalaba o, keke. Miss Yalaba o na, Islamic na ya molase. Islamic na ya molase. Sachizulu, Galamsey Sachizulu, Galamsey de de zule kazachi o. Hello. Sache wayo. Aha, bɛse galamsey, enzande yemenwa, bɛse galamsey sɛkye nzule, galamsey sɛkye awayelɛ. Aha. Sande dua na na bua a bɛka lɛ. Aha. Yemɔ debela mɔɔ bɔ azule ne mɔ mɔɔ galamsey ɛzɛkye bɛ la. Mandala Fia. Mandala Amanzule. Mandala Ankobra. Aha, bɛla ka Fia bieko. Aha. Amanzule, Amanzule. Bɛla, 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 bɛla. Aha. Ankobra, Ankobra. Aha. Yemɔti azule nsa ka bangule bo. Bɛmaa bɛ wanzana kia. Aha, na maa yɛka sala bɛ. Batakwale, Batakwale, Batakwale. Aha. Bajira kechi bamaye. Bajira kechi bamaye. Dola. Aha, maa ba kɛ bɛfinde, bɛfinde. Aha. Yɛda bɛ ase, yɛda bɛ ase, yɛda bɛ ase. Mekane agu a, yɛda bɛ ase. O, bɛbɔ bɛ sa nu, bɛbɔ bɛ sa nu paa. Aha. Amamɔ, amamɔ, amamɔ. Hello. Hello. Aha. Mo, mo, bɛyɛ, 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 bɛyɛ. Mama do. O, bɛbɔ bɛ sa nu bɛmaa, bɛbɔ bɛ sa nu bɛmaa. Bɛbɔ nu a, bɛbɔ nu a, bɛbɔ nu a. Ara te na ya krama. Okay. Kusubo mo dazan no, man. Sara gara no mo sanu a. Ara, kusubo mo dazan no, man. Ɛhɛɛ. Bɛ sa nu. Yayi dudu aba, yayi dudu aba. Yayi dudu aba. Ara, kusubo nya fɛ. Aha. Mɛmo, mɛmo, mɛmo. Awo ya fa so a. Awo ya fa so a. Awo ya fa so a. Aha. Yɛ ti, kɛlɛ. Kamgbunlima ma no. Yɛ wɔ ni Kamgbunlima show bia wɔ so a. Yɛkɔ games, ball, volley, ika, ika, yɛ Kamgbunlima. Ɛnɛ so Kamgbunlima fa kuma ba ma bi. Ma bi. Kamgbunlima wɔ kia. Kamgbunlima wɔ kia. Mɛ sa ma yɛ. Aha. Ezi de bia. Ɔba sukuu de kwa, wo mo ali o. Sukuu ne. Kama sukuu de bia lɛ lɛ. Ayo fo ko ba so ko na sɛ bɛ ya. Kamgbunli paa na mɛ ni ba wanyare. Aha. Kama wa diala na. Ya vadima dine, amu ya wa madala. Kamgbunli, ɔbɔ Nana wɔ dua. Bɛbɔ bɛ sa maa Nana, bɛbɔ bɛ sa maa Nana, bɛbɔ bɛ sa maa Nana. Yɛbayɛ awie yɛ ngakula mɔ, yɛaze kɛ yɛnwia la bɔbɛ, yɛaze do. Nana sɔkɔ mi ngakula mɔ. Nana sɔkɔ mi ngakula mɔ. Nana, ita sa asam ka wɔ kɛ. Ngakula mɔ. Nana pɛn. School mɔ wɔ kɛ fɛ. Secretary mɔ. Sɛ ne Nana ɛkɛlɛ bi ɔkɛ ne ɔnyɛ boala, ɛmaa ne Kamgbunli Islamic, bɔ nsɛm maa bɛ. Yemɔti, yɛbayɛ bi, yɛ ngakula mɔ. Aha. Yɛbayɛ yɛ ngakula mɔ. Bɛba, yɛdie kundu a 20 cedis. Na sɛ menia na meyɛ na mapɛ. Ama yɛ yɛ. Na, yemɔti, Nana, ɛdɔ ti, ɛdɔ ti, o, na kundu a. Ɛnyɛ nso, ɛdɔ ti, o, Nana gyɛngyɛn. Ɛna, mɔdi 10 10, na yɛmaa obiara dra, obiara 10 cedis. Obiara, obiara. Ɔti sɛ metumi a, ɛhema me nyɛ meka, wɔde aka ama me a. Nana, ɛma me 10 a, na me ayɛ bɔ mu, ɛhɔ dra me. Kamgbunli ezu avrɛ, bɛaboa Nana. Aha, bɛaboa Nana, bɛaboa Nana, bɛaboa Nana. Bɛbɛdua kundu a zɛ. 5 cedis. Bɛbɛ mi kpalo. Bɛbɛ bɛra, bɛbɛ bɛra, bɛbɛ bɛra. 5 Ghana, bɛbɛ bɛra. Yɛ me connect yɔ. Tɛ Nana a menyɛ ɔlie. 5 cedis. Tɛ Nana paa a menyɛ ɔlie. Na yɛ. Nana mua. Nana ma me nvolo. Yɛ mɛ ne ɛna. Nana ɛma me nvolo lɔ me. Bɛbɔ bɛ sa nu, bɛbɔ bɛ sa nu. Me sika sa ye nwiɔ. Me sɛ, mɛnwu 20 kpalɛ, mekpalɛ 10. Tuku na zane wɔ bɛ. Aha. Ɛwɔ 5 cedis. Aka mare, aha. Aka yi ya sa na ɔkɛ. Ɛbɛ kɛ, ɛbɛ yɔ. Ɛbɛ register. Aha, ɔkɛ, aha. Aha. Ɛmo. Ɔsɛ meka, yeka meda madam o. Me obi buka zo madam, wala Kamgbunli ama. Bɛsɛ Nana deɛ mɛlɛ na gyima yɛyɛ ama o. Bɛ sa nu maa Kamgbunli, bɛ sa nu maa Kamgbunli. Bɛsɛ Nana deɛ mɛlɛ na gyima yɛyɛ ama o. Oh, Kamgbunli. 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 Ɛnyɛ ɔsɛ, ɛnyɛ ɔsɛ. Ni America mbazo ya Kamgbunli, ni ya Kamgbunli do. Aha. Na ya die pa, pa, pa. Aha. Nana mɔ wɔ ɛke. Nana mɔ wɔ ɛke. Nana mɔ wɔ ɛke. Nana, Nana. Aha. Aha, gyima di nzonlɛ, bɛmaa yɛyɛ ɛhye nzonlɛ. Bɛmaa yɛyɛ ɛhye nzonlɛ. Yɛ schools ne mɔ mɔɔ bɛbazi agole kɛ mɔɔ. Kɛ mɔɔ ɛra la. Yɛsɛlɛ, sɛ edwɛnedolɛ wɔ nu a, bɛye menli mɔɔ bado edwɛne la na bɛgyinla aha na bɛdo edwɛne ne. Aha, because na yɛade edwɛne ne. Bɛlɛto edwɛne bɛzi agole ne a, yɛnde edwɛne ne boɛ, ɔmaa bɛfa noko bɛboka ye. Yemɔti yɛsɛlɛ, dane a na bɛyɛ yemɔ anwo nzonlɛ. Eza noko sɛ yɛbikye microphone ne a, yɛsɛlɛ, bɛlɛbɔ bɛ sa nu a, mmabɔ bie. Ɛzane a ɔgyegye machines. Mɔti bɛlɛbɔ sa nu a mmabɔ bie, wɔsi nu wɔkunkum saa ne a. Ɔha adwenle. Ɔha adwenle dɔɔnwo. Mɔti bɛyɛ nzonlɛ bɛmaa yɛ. Akee noko schools ne mɔ mɔɔ bɛbayɛ still life drawing la. Aha. Bɛva bɛ ngakula mɔ bɛrɛla ɔ nyunlu ɛke. Bɛva daba. Bɛva bɛ ngakula mɔ, Adamu, Amalo, Kɛnrɛne. Bɛva bɛ ngakula mɔ bɛrɛla ɔ nyunlu ɛke. Yɛlɛmaa 20 minutes for that. After 20 minutes, bɛamba a, ɔkɛ kɛ bɛnrɛyɛ. Bɛti yɛsɛlɛ bɛ, bɛmmamaa yɛtendɛ dɔɔnwo yemɔ anwo. Yɛ, bɛba noko a, bɛmmabikye mic, kɛ fɛ, side ne ha ne, yɛsɛlɛ bɛ, bɛba a, bɛyɛ avinli, ha ye bie a, avinli, avinli, avinli. Yɛsɛlɛ bɛ, bɛmmabikye bambɔ dɔɔnwo bɛmaa yɛ. Anrɛɛ bɛyɛ wɔ ɛke ala bɛmaa yɛ, ɔlua sound ne ati. Yemɔti, yɛba zo, yɛlɛka ɛhye la, ɛnee Ayiapo Methodist. Elubo Methodist. Elubo Methodist. Elubo Methodist. Aha, drama. Elubo Methodist. Oh, bɔ ɛ sa nu maa bɛ, bɔ ɛ sa nu maa bɛ, bɔ ɛ sa nu maa bɛ. Aha. Host nation. Elubo school ne, yɛɛ yɛgyi Elubo noko. Yemɔti melɛnea kpalɛ, melɛnea Nana Kato. Ngyai ma ye o, Nana nee mgbanyima, mebiza bɛ ahye. Sukulu ngakula nee kilehilevolɛma mɔɔ bɛyia ɛke la, mebiza bɛ ahye. Medame mɔɔ megyi ɛke la, bɛfɛlɛ me Perpetua Nana Kato. Mekɔ sukulu wɔ Elubo Methodist sukulu nwiɔ. Mekɔ sukulu wɔ Elubo Methodist sukulu nwiɔ. Saa na ɛnwu kɛ megyi ɛke a, yɛbahile kɛzi daba ne bɛsi bɛyɛ yɛ sua nu agyalɛ la. Yemɔti awie biala mɔɔ ɛnde boɛ la, tɛnla boɛ, na buke ɛ nye nea yɛ, yɛ ɛ nzo telɛ bɛ na tie yɛ. Meda bɛ ase. Aha, mɔti yɛlɛkye bɛ bala. Ebi bɛ ka zo. Ebi bɛ ka zo, bɛbɔbɔ bɛ wɔ. Bɛbɔ bɛ wɔ bani. Ɛsi mɔ ya, bɛbi si mɔ ya. Ebi bɛ ka zo, bɛbɔbɔ bɛ wɔ. Na bɛbɔ bɛ wɔ bani. Ee, lati ka wa ma ngwa wɔ papa zan la ngwa wɔ mɔ mi ka ɛ fizi. Ee, ɔyɛ vɛlo. Maraba hie. Mekpa wɔ kyɛlɛ, bie jɛlo. Ayo. Maraba, mekpa wɔ kyɛlɛ, kaazɛlɛ sua. Mekpa wɔ kyɛlɛ, kaazɛlɛ sua. Mekune ma wa ma kakra bi ma kaazɛlɛ sua. Maraba, mekpa wɔ kyɛlɛ, kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Mekpa wɔ kyɛlɛ, bɛfɛlɛ me Sia. Maraba, mekpa wɔ kyɛlɛ, ni a ɛvi a? Mekpa wɔ kyɛlɛ, mevi Elubo. Maraba, mekpa wɔ kyɛlɛ, kɛ bɛfɛlɛ wɔ papa ɛ? Mekpa wɔ kyɛlɛ, bɛfɛlɛ me papa Gyankuma. Ɔmɔ Sia, mekpa wɔ kyɛlɛ, wɔ papa ɔkye bɛfɛlɛ ye Gyankuma wɔ yɛ abusua ne azo a? Mekpa wɔ kyɛlɛ, ɔdaye ɔkye ala a bɛfɛlɛ ye Gyankuma wɔ Elubo ɛke ne a. Ɔmɔ Sia, mekpa wɔ kyɛlɛ, bɛgya wɔ? Mekpa wɔ kyɛlɛ, bɛtɛgyale me. Ɔmɔ Sia, mekpa wɔ kyɛlɛ, me nye die wɔ. Ɛnee sɛ ɛ nye die me nwo dee a, ba nwu me papa. Yoo, mede. Daa, mekpa wɔ kyɛlɛ, ɛzoanle me wɔ me sister ne ɛkɛ la, mekpa wɔ kyɛlɛ, mekɔ la bie a kpalɛ video, ɔse ɔ nye die me nwo. Yoo, ɛnee saa ɔle nrenyia bie kpalɛ a, ɔba nso mu ti kɔkɔ yɛ ɔdɔdɔ. Maame. Ɔmɔ Sia. Wɔ papa se ɔbali tokuma ɔ boka ngate tolo. Ɛti kɔ gua nu kɔli gua bɛla. Yoo, mede. Hello. Me papa, mekpa wɔ kyɛlɛ, meka me nwo akɛ mekɔ campus la, mekɔ la menwunle bɛlɛra bie na ɔse bɛfɛlɛ ye Sia. Na ye papa a le Gyankuma. Na menwu la me nye die ye, mekpondɛ kɛ megya ye o. Yoo, ɛnee wɔha ye zɛ, ɛnee mede. Ɛnee Nyamenle le boavolɛ. Mebadudu nwolɛ agyakɛ meabiza bɛlɛra ne anzi. Yoo. Yoo. Me ye, ɛke edwɛkɛ mɔɔ me ra nrenyia ne ɛva ɛdwu yɛ nyunlu la. Ɛnee menyia alagye maa metudu nwolɛ maa mebiza bɛlɛra ne anzi. Ɛti die ezukoa ɛhye na wɔava wɔado aleɛ wɔazie. Mekulo akɔnde ɔ boka alɛ tolo. Sɛ akɔnde ɔ boka alɛ tolo yɛɛ ɛse ɛkulo kɛ medi a, ɛnee ezukoa fa bie boka ɔ nwo eza. Yoo, ɛnee die ɛhye. Ɔmɔ mɔ, mebiza bɛ ahye o. Yoo. Egya, hello. Yoo. Ɔmɔ, ɔmɔ, ɛke dekɛ fɛ wɔ adwene sɛ wɔagoa. Yoo, ɔ nwo amra le bɛtɛɛ. Na mada wo ekyi, yɛ mekpondɛ kɛ mefa meto bɛ nyunlu. Egya, na ye kolakola. Yoo, ye kolakola le bɛtɛɛ. Ɛke ne mewɔ ɛkɛ me ra nrenyia ne ava edwɛkɛ bɛhile kɛ yenwu bɛlɛra bie, bɛfɛlɛ ye Sia, mɔɔ ɔse ɔ nye die ɔ nwo. Ɔhanle ye zɔ ɔhilele me la, meha mehile ye kɛ na ɔnyia alagye, na mebadudu nwolɛ agyakɛ meabiza bɛlɛra ne anzi. Yemɔti yɛɛ bɛnwu me wɔ ɛke a. Yoo, mekpa wɔ kyɛlɛ, kakula raalɛ kɛ bɛfɛ Bɛfɛlɛ ye Ɔmɔ Sia, ye papa a le Gyankuma. Sɛ Egya Gyankuma Sia, ɔle kakula kpalɛ. Yɛ nee ye de sua ye azo, yɛtɛte ɔ nwo edwɛkɛ ɛtane biala. Bɛtete ye wɔ Nyamenle ɛzulolɛ nu. Eza ɔdie ɔ nli nee ye papa bɛ ne, ɛkɛ ɛtɛnwu kɛ ɔyɛ ninyɛne basabasa biala. Yoo, Ɔmɔ Sia deɛ ɔle kakula kpalɛ. Eza ɔnyɛ menli asɛm lɛ, ɔti sɛ gya wa ma ɛga kɛ debie kpalɛ deɛ a, ɔle kakula raalɛ kpalɛ. Ɔle raalɛ kpalɛ bɔkɔɔ. Yoo, ɛnee bɛha ye zɛ, ɛnee mede. Ɛnee mebazɛlɛ adenle maa meaha me nwo nzi o. Adenle yoo. Yoo. Egya he mɔ, ahye, ahye oo. Yoo, egya mɔ nee ɔmɔ mɔ, bɛlo. Yoo, ebie a ɔkɛ. Yoo, nwoma, ɛme ne meyɛ meke ɛfɛ nwo adwenle, yɛzuzu bɛ, ase bɛ adeɛ a. Yoo, nwoma le bɛtɛɛ, na me nee me ye da wo ekyi, yɛ kɛ nɛkɛ ɛfa ɛto bɛ nyunlu a. Yoo, meyɛ edwɛkɛ kpalɛ o. Yoo, egya na ye korakoraa. Yoo, ye koraa kpalɛ bɛtɛɛ. Me ranyia kpanyinli mɔɔ bɛfɛlɛ ye Kɛdɛbɛkpa se yenwu bɛ raalɛ bie bɛfɛlɛ ye Sia. Bɛsɔ ɔ nye die ɔ nwo nɔhalɛ, ɔra ɔhile me la, menga mengile kɛ ɛnee ɔnyia alagye na mebadu nwolɛ agyakɛ maa yɛafɔ mɔɔ kɛ. Na meazɛlɛ ɔ sɛ mra agyalɛ maa manyɛ. Yoo, ɛnee wɔha mede, na mewɔ neke mezo ɛ. Ɔti ɔba a me nee bɛ zuzu nwolɛ, wɔbayɛ la, yɛamboa fɛlɛ ba, badie nwolɛ mualɛ. Yoo, ɛnee wɔha ɛnee yɛde, ɛnee medwo, meyɛ edwɛkɛ kpalɛ o. Yoo, ɛnee yɛbazɛlɛ adenle yɛamaa yɛ nwo zo. Adenle. Yoo, me kenle edwɛkɛ mɔɔ yɛhɔle nwolɛ la, ɛnee mekɔ meadie nwolɛ mualɛ ne. Ɛti die sua ɛhye na wɔado aleɛ wɔazie. Mekulo akɔnde bɔka ngatiɛ tolo si. Ngya he mɔ ahye oo. Yoo. Egya ɛlɛ. Hello. Egya bie a ɔkɛ. Yoo, nwoma, ɛme ne meyɛ dekɛ fɛ wɔ adwenle, yɛzuzu a, ase wɔ adeɛ a. Yoo, nwoma le bɛtɛɛ. Kenle ne yɛnwu yɛ nwo yɛ mebɔle a. Me nee wɔ hanle edwɛkɛ bie mɔɔ fane bɛkɔ mɔɔ agyalɛ ne anwo a. Na ɛhile me kɛ na ɛra na ɔneke. Na ɔba a ɛbava ɔbanu. Mualɛ bie a mɔɔ bava amaa wɔ la, amaa meande nwolɛ. Wotie maa me ala. Yoo, mese, me ne zuzu nwolɛ, ɔsɔ bi ɔto. Mɔti mualɛ mɔɔ to maa bɛ. Yoo, ɛnee wɔha ɛze, ɛnee mede. Ɛnee mebahwe me nzi ekyi, na mekɛ kpalɛ nu ɛbade me. Yoo, meyɛ edwɛkɛ kpalɛ o. Yoo. Hello. Yɛkpa bɛ kyɛlɛ, bɛyɛ koonwu bɛmaa yɛdie. Yɛkpa bɛ kyɛlɛ, bɛyɛ koonwu bɛmaa yɛdie mɔɔ ɛlɛkɔ zolɛ la. Yɛda bɛ ase. Ngya he mɔ ahye oo. Ɛyoo, egya hello. Yoo. Na mekpa kyɛlɛ, bie a ɔkɛ o. Egya yɛ ɔkɛ, yɛfa yɛ nwo adwenle, yɛzuzu ɔ, yɛse wɔ adeɛ a. Nwoma le bɛtɛɛ, ɛbɛba ekyi bie a mekɛ nɛkɛ fa meto bɛ nyunlu. Egya ye korakoraa. Yoo, egya Kabenla se ɔkulo kɛ ɔgya me ralɛ Sia ɔmaa ɔ nrenyia Kɛndɛbɛkpa. Na mese bie mebiza, saa abusua ne a, ɛzonlɛ nu a, ɛnee tantantan nu a, anaa kɛ kpanyinli a ɔbɔ mgbavolɛ mɔɔ ɔwie na ɔ nwo bie a? Abusua mɔɔ ɛvi dɛ wɔ ɛkɛ, bɛba Nyamenle zonlɛ, bɛtete ɛkɛ kpanyinli. Na bɛse ɔgye, ɛgya ko kɛ kpanyinli a, mgbavolɛ mɔɔ ɔwie mɔɔ bɛnwu la ɔ nwo bie. Ɔnyia ɛnyia kpalɛ bɔkɔɔ maa me raalɛ. Yoo, ɛnee bɛha mede, ɛnee mebazɛlɛ adenle meamaa me nwo zo. Egya kpakye adenle. Egya ahe, mɔ ahye o. Yoo, egya Kabenla ɛlɛ. Yoo, egya Kabenla bie a ɔkɛ. Nwoma, yɛwɔ ɛkɛ, me nee me ye le kɛ bɛyɛ adeɛ yɛse ati, yɛfɛlɛ wɔ nwo adenle, ase wɔ adeɛ a. Nwoma le bɛtɛɛ, na kenle ne yɛnwu yɛ nwo mbɔlea, na meva edwɛkɛ bie medi nu mɔɔ fane ndɛkɔ mɔɔ agyalɛ ne anwo la, na ɛhile me kenle ne ɔhile la, na ɛra ne yɛ duma, na nwolɛ ɛhyehyɛlɛ ne ati a na yɛmmaa me la. Yoo, meyɛ edwɛkɛ kpalɛ. Yoo. Yoo, agyalɛ ne abo, ɛbalie gin adoba nna: sɛlɛ bie nwiɔ, abusua bie nwiɔ. Ɛbalie kutuku akpando ko. Ɛbalie minerals ɛlɛka ko, amaa menli mɔɔ ba agyalɛ ne abo bɛanyia ekyi bɛagua bɛtɔ menli. Yoo, ɛnee wɔha nza, ɛnee mede. Ɛnee mede ti menza, menza, menza. Yoo, nza ne ye mo. Yoo. Ɛnee mebazɛlɛ adenle meamaa me nwo zo. Na mekɛ ne dwu a, ɛbanwu. Adenle ne. Egya ahe, mɔ ahye o. Yoo, egya Nkoma ɛlɛ. Yoo. Ebie a ɔkɛ o. Egya, mɔɔ maa yɛde kɛ yɛ dwendwenle nzuzu o, ase wɔ adeɛ o. Yoo, nwoma le bɛtɛɛ, na bɛgya ekyi bie a kɔnɔ kɛ fa meto bɛ nyunlu a. Egya ɔkra kɛ. Papa ne a le kɛ, egya Kabenla se ɔkulo kɛ ɔgya me raalɛ Sia ɔmaa ɔ nrenyia Kɛndɛbɛkpa. Na mese mebazɛlɛ, kɛmɔ debie a bɛyɛ na maanlema nu ɛnyɛ ɔnlɛ ɛboɛ la. Mese mebazɛlɛ na bɛaboa me yɛdua egya ne. Yoo, egya ne a mɔɔ yɛ edwɛkɛ kpalɛ o. Yoo. Ɛnee egya ɔha yɛ de kɛ ne dwu a ɛba. Egya kpakye, egya bɛba la kunzu. Na mebɔ afɔlɛ, nwolɛ ɛdɔ mɔɔ tɛ pɛpɛpɛ. Egya bɛyɛ wɔ wɔ okɛ la, na wɔpɛ okɛ la. Bɛyɛ wɔ mɔɔ okɛ la. Yoo, ɛnee ɔha yɛ de kɛ ne dwu a ɛba. Yoo. Mebazɛlɛ adenle maa mɔɔ zo. Adenle ne wa. Yoo, egya nee ɔmɔ, bɛlo. Eyo. Egya mɔɔ bie a ɔkɛ. Yoo, bɛnzi kialo, asa bɛ ade a. Yoo, ɔnwu yɛ nwoma, nwoma ɛlɛbɛtɛ, na agyalɛ ne a ɔnwu a, ɛmɛ yɛ raalɛ. Yoo, ɛnee mebazɛlɛ kɛ bɛbamaa mekɛ ne, na mapɛ mekɛ ne. Yoo. Egya ahye, ɔmɔ ahye o. Eyo, egya Nkrumah ɛlɛ. Yoo. Yoo. Egya bie a ɔkɛ o. Ɔkɛ. Egya, nwoma ye deke yɛɛ dendɛ ɔ, nsusu asɛba adenle. Yoo, amaneɛ mɔɔ asɛba ɔ, yoo. Ɛke dwɛkɛ mɔɔ mamba mebile nu la, menli se meha kɛ, menli mɔɔ yɛha ye sa la. Yoo, ɛnee egya, ɔha yɛ deɛ yɛba. Yoo, ɛnee bɛzɛlɛ adenle mahɔ. Adenle la ɔ a? Egya, ɛhye maa yɛ ɔ. Yoo, mama bɛlo. Yoo. Egya, ɛhye maa yɛ ɔ. Yoo, mama bɛlo. Yoo. Yoo, mama, bɛnzi kialo, asɛba adenle la. Yoo, egya, ɛkɛ ne azo sɛvɛ, yemɔti ɛnee ɔnyia wake ɔ. Yoo. Maanle kpɔmavolɛ ɔkɔ. Ɛhɛ. Amɛdwazo bɛgya ɛnee abo. Yoo, ɛnee bado ɛkpane. Kɛmɔ nzule ne anye wɔ aze la, bɛmaa yɛnyɛ ndɛndɛ, na yɛamaa yɛawake. Yemɔti egya Kabla, bɛboke gyalɛ maa yɛ sidi 100. Yoo. Sidi 100 ne, yemɔ ɛhye ɔ. Yoo, gya bokale sika ne ɛhye ɔ. Yoo, yɛ sa ɛha, yoo. Yoo, ɛnee bɛba nza ne bɛlɛ. Yoo, ɛnee gyalɛ ne ala ɛlɛkɔ zo la, yemɔti egya Nkrumah, Asua Ezule ɛbalie ɛzɛ? Yoo, maa ɔdo egya Kabla kɛ, Asua Ezule mebalie sidi 900. Yoo, egya Kabla, yɛ edwɛkɛ kpalɛ o. Egya Nkrumah se Asua Ezule ɔbalie sidi 900. Yoo, maanle kpɔmavolɛ ɔkɔ. Ɛhɛ, ɛkɛ maa ɔkɔdo egya Nkrumah nwi kɛ, ezule ɛtɔ, na azɛlɛ nwo yɛ se la, ɛnee ɔnlea me zo. Yoo, egya Kabla, egya Nkrumah. Egya Kabla se ɔsɛlɛ wɔ la, ɛnlea ye zo. Yoo, ɛnee ɔmaa me sidi 700. Yoo, egya Kabla, egya Nkrumah se ɛnee ɛmaa ye sidi 700. Yoo. Sidi 700 ne, yemɔ ɛhye ɔ. Yoo. Asua Ezule sika ne ɛhye ɔ. Yoo, yɛ sa ɛha, yoo. Yoo. Ɔmɔ Ngatiaba, Benlɛ Kunfalɛ, ɛbalie ɛzɛ? Yoo, mebalie sidi 500. Yoo, egya Kabla, ɔmɔ Ngatiaba se Benlɛ Kunfalɛ, ɔbalie sidi 500. Yoo, maanle kpɔmavolɛ ɔkɔ. Ɛkɛ maa ɔkɔdo ɔmɔ Ngatiaba nwi kɛ, ezule ɛtɔ, na azɛlɛ nwo yɛ se la, ɛnee ɔnlea me zo. Yoo, ɔmɔ Ngatiaba, yɛ edwɛkɛ kpalɛ o. Yoo, ɛnee ɔmaa me sidi 400. Yoo, egya Kabla, ɔmɔ Ngatiaba se ɛnee ɛmaa ye sidi 400. Yoo. Sidi 400 ne, yemɔ ɛhye ɔ. Yoo, Benlɛ Kunfalɛ sika ne ɛhye ɔ. Yoo, yɛ sa ɛha, yoo. Yoo, ɛnee ɛhye Azebiamɔ sika, yemɔti egya Nkrumah, nka mɔɔ tɔ mɔɔ dɔ. Yoo, Azebiamɔ sika mɔ, ɔ mediema wɔ kɛ yemɔti ɔ, ɔ mediema mɔ edwɛkɛ ɔ. Yoo. Yoo, kɛmɔ bɛmaa bɛyɛ bie maa la, ɔmɔ se yɛbahɔ mɔɔ, yɛnlɛ nɔ ɔ sa nrɔle bieko yɛnlɛ nati. Ɛnee bɛmaa yɛ sidi 500. Yoo, Egya Kabla. Kɛmɔ azebiamɔ se la, bɛse, kɛmɔ ɛnee bɛ diema raalɛ ɛlɛkɔ, na bɛnrɛnyia ɔ sa nu aleɛ bieko bɛnrɛli, na bɛnrɛtafe bɛ sa nwo la, ɛnee ɛmaa bɛ sidi 500. Yoo, maanle kpɔmavolɛ, ɔkɔ. Ɛhɛe, ɛkɛ ne ɔkɔdo azebiamɔ kɛ, ezule atɔ, na azɛlɛ nwo yɛ se la, ɛnee bɛnlea me zo. Yoo, azebiamɔ. Egya Kabla se ɔsɛlɛ bɛ ala, bɛnlea ye zo. Yoo, ɛnee bɛmaa yɛ sidi 400. Yoo, Egya Kabla, azebiamɔ kɛ ɛmaa bɛ sidi 400. Yoo, maanle kpɔmavolɛ, ɔkɔ. Ɔkɔdo azebiamɔ ɛkɛ ne, bɛnlea me zo. Yoo, azebiamɔ. Egya Kabla se ɔsɛlɛ bɛ ala, bɛnlea ye zo. Ɛleka mɔɔ yɛdwu la, mete zo bieko a ɔnyɛ boɛ, ɔti ɛkɛ ne ala ɔgyi a. Yoo, Egya Kabla, azebiamɔ se, yɛ bolɛ ne ɔndu ɔngɔ nyunlu, ɔndu ɔngɔ nza ɔ nzi, ɔti ɛnee ɛmaa bɛ sidi 400 ne ala. Yoo, maanlema, kɛkala kɛ mɔɔ yɛdwu la, ɔti kɛ bɛnea na bɛka bie bɛmaa me na ɔte zo. Yoo, azebiamɔ, kɛmɔ Egya Kabla ɛlɛsu la, kɛmɔ ɔse yɛha bie yɛmaa ye la, ɔti yɛsɛlɛ bɛ ala, bɛnlea ye zo. Yoo, ɛnee bɛmaa yɛ sidi 300. Yoo, Egya Kabla, azebiamɔ se bɛnlea ɔ zo, ɔti ɛnee maa bɛ sidi 300. Yoo, ɛnee mesi wɔ nwo agole. Yoo, sidi 300 ne, yemɔ ɛhye o. Yoo, azebiamɔ, ezukoa ne ɛhye o. Azebiamɔ, ezukoa ne yemɔ ɛhye o. Yoo, Egya Nkrumah, na ala nwo mɔɔ bɛbagya la, ye ezukoa ne ɔse ɛha yɛ o. Egya ye kpa. Die ezukoa ɛhye, fa kɔmaa diema raalɛ. Kɛkɛ kɛ, ɔgyi dɛmɔ kɔla, bɛgya ye ɔti, ɔnle me ninyɛne dunguaha, ɔnle anguaha ɛlumɔ ɛlumɔ. Medie masie a, die ezukoa aka. Ezukoa mɔɔ ɔlie la, me papa se menze wɔ kɛ, ɔgyi dɛmɔ kɔla, bɛgya wɔ la ati, ɔnle me ninyɛne dunguaha, ɔnle anguaha ɛlumɔ ɛlumɔ. Saa zɔhane a mede. Me papa, zɔhane mɔɔ zɔhane la, hɔne dile ati mebamaa ye. Yoo, maanlema, bɛnzu nu. Yoo. Na Egya Kabla, na Egya Nkrumah, menli mɔɔ yɛbato bɛ aze kɛ na bɛatete agyalɛ, amaa yɛdayɛ maanlema yɛali nwolɛ daselɛ. Medame Nkrumah, medu Abiemaa nee Kumi, na yɛatete agyalɛ. Yoo, na Egya Kabla, dawɔ. Yoo, medame Egya Kabla noko medu Biemaa nee Ɛkpaha maa bɛatete agyalɛ ne. Yoo, ɛnee kpɔmavolɛ ɛlɛsɛlɛ kɛ bɛmaa yɛnwu bɛ. Bɛzɛma bɛ sa. Yoo, bie ne mɔɔ kɔla, menli nwiɔ ɛhye bɛtete agyalɛ ne a. Ɔti Ɔmɔsea, saa ɛnyia edwɛkɛ a ɛ nee ɛ hu, kɛdɛ bɛkɔ bɛnyia edwɛkɛ a, kɔha kile Egya Ɛkpaha. Yɛɛ Egya Kɛdɛbɛkpa ne, ɛ ye Ɔmɔsea bɛnyia edwɛkɛ a, kɔha kile Egya Kumi. Bɛmmamaa edwɛkɛ ne tɛla menli nwiɔ ɛhye ɔkɔ ɛleka biala. Yoo, yɛda bɛ ase, bɛkola bɛtɛnla aze. Yoo, Ɔmɔsea. Yoo, Ɔmɔsea, saa ɛtu ɛnwu a, fa kɔsɔ nu, saa ɛnyia kaka, fa kɔmaa ɛ hu maa ɔdua, ɔ ala ɛnli deɛ ne a. Yoo, Egya Nkrumah, ɛnee agyalɛ ne ala ɛlɛba awie la, ɔti maa yɛ sidi 100, Egya Kabla, ɛdawɔ noko maa yɛ sidi 100, na bɛava bɛalie yɛ maanlema apo. Yoo, sidi 100 ne ɛhye o. Yoo, sidi 100 ne ɛhye o. Yoo, apo dielɛ ezukoa ne ɛhye o. Yoo, maanlema, bɛ nza, kutuku ɛkpɔndu ko, bɛlie ka gugu ɛkpɔndu ko alulu. Yoo. Yoo, maanlema, nza ɛlɛka ko ne, ebie ɔbɔ de ɛgba tɔ mrɛ no. Yoo. Yoo, Egya Kabla, Egya Nkrumah, saa ɛlɛ edwɛkɛ bie ka a, ka. Yoo. Ɛkɛ ne ala ɔkɔ. Ɛkɛ ne ɔkɔdo Egya Nkrumah anyunlu kɛ kɛkala mɔɔ yɛ suanu agyalɛ ne yɛwie la, ɔmaa me senle noko, mebayɛ me ayefolɛ muala ne, na meava me Isabella meawɔ sua. Yoo, Egya Nkrumah, Egya kpa o. Egya Kabla se, ɔmaa senle noko, ɔbayɛ ye ayefolɛ muala ne, na yeava Isabella yeawɔ sua. Yoo, ɛnee metɛ ne dua, maanlema, mebabɔ bɛ amaneɛ, mebanyia ne, nyia ne, nyia ne bɔ. Yoo. Ɛnee yɛsɛlɛ adenle yɛahɔ. Yoo. Yɛdie apo. Yoo. Awiabo amra, ei. Awiabo amra ne ka o. Bɛyɛ debie. Awiabo bɛwɔ ni? Awiabo mata de bɛwɔ ni? O, bɛmmakɔ. Bɛyɛ, bɛyɛ, bɛyɛ debie o. Bɛbɔ bɛ sa nu, bɛbɔ nu a, mendie o. Ɛbɔ ɛ sa nu a, menyɛ wɔ hwee, menyɛ wɔ hwee. Bɔ ɛ sa nu, bɔ ɛ sa nu kɛkɛ. Suanu agyalɛ. Suanu agyalɛ. Awiabo, bɛ mo, bɛ mo. Bɛbɔ bɛ sa nu bɛmaa bɛ, bɛyɛ adeɛ, bɛyɛ adeɛ, bɛyɛ adeɛ. Bɛraha Nzema bɛmaa yɛde. Nzema bie a ɔka ne a metɛtele bie ɛlɛ, ɛnɛ ala yɛɛ mede bie a. Bɛyɛ adeɛ, bɛ mo, bɛbɔ bɛ sa nu ala, bɛyɛ adeɛ. Na agyalɛ bo nza mɔɔ sɛ bɛkyɛ wɔ ɛkɛ ne o. Yɛhyɛ. Na bɛwie la, maanlema bɛbayɛ bie o. Yoo, what? O, bɛmaa yɛ nza bie ɛ. Na nza mɔɔ bɛyɛ agyalɛ la, bɛse bɛ ala so anzɛɛ na muala bɛahɔ. Awiabo, yɛfa nza ne yɛahyɛ bɛ ɛdeɛ a, bɛaye bɛ. Saa yɛfa nza ne yɛahyɛ bɛ ɛdeɛ a, maanlema yɛadɛnla agyalɛ bo dededede. Bɛmmaa yɛ nza ko bɔbɔ. Bɛaye bɛ, bɛaye bɛ, bɛaye bɛ, bɛaye bɛ. Bɛrɛla bɛaye bɛ. Yɛlɛka ye zɔhane la, Ebu Bokazo bɛziezie bɛ nwo. Bɛlɛka ye zɔhane la, Awiabo, bɛfi menli anu a, Bokazo adoa aba. A, bɛmmaa yɛ nza Awiabo yɛwɔ nzu ase kɛkɛ. Bɛaye bɛ. Bɛaye bɛ, Egya Mia, Egya Mia, Nzema teacher, AKA Kpoo. Ɔyɛle menli nna, menli nna, menli nna ze, menli nna ze. Dabi, dabi. Aha, that's right. Menli nwiɔ. Wɔyɛ asa wura mi sɛ nkɔ kyɛlɛ. Aha. Aha, nwane nee nwane a? O, wɔ subane ati. Kɔ sukulu sɛ na hɔ sukulu, ɛnyɛ wia nye wɔ. Aha. Egya aye menli nwiɔ. Hey, hey, hey.